Tenei hāmani, Te koute'e o Tereva, patutia e patuatatia e Marie-Christine Chanvon, Mihinoa Grand, Yannick Duponchel, o omitia e te pū CRDP no Porinetia Farani. Ua kaneatia tenei ha'akakai me te tau ha'akakai e 'onotia nei e 'otou. A tiohi mai te tau po'o e ha'ati atu nei i tenei te ao. I na po o mua, e vai a'a titahi mo'i o Tereva to ia inoa. E noho nei ia i Hitia'a, i Tahiti, mo'i koekoe toa. I titahi 'ā, ua hemo to ia kui i te mate oko nui. U pe'au titahi tatihi ia Tereva. E hano 'oe e 'ima ha'ina i 'oto na fenua e 'ima, no te ha'ao'a i to ia mate. E tahi pua 'apetahi i Ra'iatea, e tahi mata uhi i Manihi, e tahi fetu ta'a i Ma'areva, e tahi ke'a tuki tapu i Tupua'i, e tahi niho o te pua'a fio tapu i Hiva'oa. A hano ha'ako'i mai i tenei tau ha'ina. Ua vavao ia i ta ia mano mea oko te mana. He'e atu a'a Tereva i to ia koute'e, ma 'una o to ia va'a to'itia e te mano. Tihe atu ia i Ra'iatea, pi'i atu a'a ma 'una o te mo'ohe, te i 'ave ia ia 'io he ivi Temehani. I 'ei'a, ua kato ia e tahi pua 'apetahi. Ua tihe ia i Manihi, ua 'ite ia e tahi mata uhi i 'oto o te tai. Tihe i Ma'areva, ua hano e to'o e fetu ta'a 'io he one. Tihe i Tupua'i, ua hano i te'ā ke'a tuki tapu 'io he me'ae. Tihe i Hiva'oa, ua hano i te niho o te pua'a fio tapu. Te paona, hua atu a'a ia i to ia fenua i Tahiti. Ua tu'u atu ia i tenei tau ha'ina i te tatihi. Ua to'o te tatihi, ua ha'apuke, 'atahi 'a tapatapa i te tau pa'io'io. E te tau ha'ina tapu e, a tu, a ha'ao'a te mate o tenei kui. A'a mai nei to ia kui. Koakoa pao o Tereva i to ia 'itetina i to ia kui. Mei 'ei'a mai, pohoe kātahi ananu 'aua. Nō te aha Tereva e he'e ai te 'atau motu? Nō te ha'ako'ana te tau ha'ina i ao'a te mate o to ia kui. E āvai nei e to'u animara e patoko nei ia Tereva. 'O ai? Te mano, te mo'ohe, te i'a, te pua'a? Te tau animara e patoko nei ia Tereva, te mano, te mo'ohe, te pua'a. Nō te aha tātou ko'ana ai e pe'au, ua pao 'eka'eka tenei ha'akakai? Nō te mea ua meita'i te kui o Tereva, meia ho'i ua ko'ana mai te tau ha'ina. Te animara 'ahi o Tereva e mano. 'O 'oe, e āvai nei me to 'oe animara 'ahi? 'A pe'au atu i to 'oe hua'a. 'Oi 'ono mai nei 'otou te 'akakai Te koute'e o Tereva, patutia e patuatatia e Marie-Christine Chanvon, Mihinoa Grand, Yannick Duponchel, o omitia e te pū CRDP no Porinetia Farani.